Papa Paul Sande Emolot ŋesi ajaikina ka ice Iteso lu alomutos kotoma aiboisio nuegelegela ko Teso imoriarite Kenya, kanu kesi araun ikiliok kotoma ateker na Iteso. Asapan na ŋesi eŋarenikit Papa Vansio Omome lo da erai ekirigi lo einos Iteso ka ipiten kotoma airiget na ajai Usuk. Omome ŋesi obu otema ebe kwape adaunor asapan ejaikini kwana aisiboikin Papa Paul Sande Emolot lo da obu odum ece kiror kwape Otomaileŋ kwape eŋarenon lo ateker na Iteso. Kwana ateker acamut ebe oni kere ipedori asapan. Nu lo aswam kulo lo ane erai nu egogoŋ. Kolo ejeto karu bobo kilo abuge kwape mor mor je lo itwajo ore. Abu eŋa ayau bobo ni asapan ateker na pena. Edauni na olap lo pe lo akaisare nuare. Ilosi da aisiboikin Papa. Opone alo kolo sek alo traditional, keda epone lo apaarasia nu, nepone ata luidini. Aŋarakin. Aipikakin nyo. Ateker eremisio neja Yesu. John Robert Olaboro lo da obu ŋesi da odum ekiror kwape Cemerileŋ ŋesi abala ebe mam akiro kwana ati nu isomaunos. Aitelekarit noi kamanara keda asubanan iutuan aswam nu. Ikamutos asapan na lolo. Ejii iboro lu eswamaunos ane lu edautos ice tuŋa ikar adepar akaisare mam iswamaete. Konye anu amina ateker, anu amina eok ipitene, anu amina apaaran. Autai Papa Speaker alimun ebe ŋesi ikar itomon auni mam irit ajon. Kidioko ber bolu keda. Jene bala ebe ikar 57 mam irit nyo? Eŋo ageun ikar 59, mam ŋeitor ibore ne baka okot. Konye nani pone la ajara asitos da okot bal dobe bor na da ŋapak mame. Da situ bala ajokan adepar bala kitaete ainyam da. Simon Ojaman lo sek arai ekansila lo Temusuk, ŋesi abu isialamik Iteso lu apotos asapan toma Usuk. Asapan itarauni ijo idiope member ala ateker na Iteso. Erai ijenunete ebe ilom ijo otale lo Iteso. Ido akoto eŋo aisialamikin etim lo, ane ejai Papa Emolot keda eke tim keda iministan, keda ateker na ejai ne acamun anyun bon ebe ateker na Iteso, einono lo Iteso. Mam etwani. Moses Otekat, ediopet kotoma atumunak lu apotos asapan, ŋesi abala ebe mam bobo ŋesi erai ikoku, naarai adau ŋesi asapan. Otekat ŋesi da obu ŋesi da odum ekiror kwape Otomaileŋ. Lolo isapan aso, mam bobo kwana eŋo arai ikoku, arai kwana eŋo ekasukout, naarai asapan aso. Arai di irai ijo ikar 40, 50 mam isapanit, irai jik ikoku adika. Ido niiboi iso nuisapanit mam bobo ijo kona iboie. So akoto ber eŋo alimun ebe ejok asapan adepar. Ateker na Iteso erai asapan aisisiaikin ijo inonosio lu ateker, ipiten lu ateker, epone iswamair iboro lu ateker. Papa Paul Sande Emolot Otomaileŋ ŋesi aponi itotorai toma oinono lo Iteso kanu ŋesi aŋetakin asapan ke. Erai na asapan nasodit na abunio etim lo epol lo ituŋa lu da idolitos 31 kanu araun ikiliok kotoma ateker na Iteso. Kiŋarenikite Papa Girado Odeke Ojakal Oŋimakol. Wakuleŋ ya Papa, abu idauno na kwamisi lwagoko. So, moi, ŋesi isiarakinore koinonone. Bas, odoŋete ŋodaajo ŋun, kican ŋun, akiro ŋun, esasapanak, nare yaloit, ŋina nena niloito nararakito, lokoine ŋina ŋesi. Kanuka TV East, Francis Ochen, ko district kalo Katakwi.